พี่น้อง อาร์ท อรรถชัย หมอลำใจเกินร้อย พระเอกหมอลำที่รูปหล่ออีกหนึ่งคน พี่น้องเอ๋ย ครองตัวเป็นโสดมาหลายปี หล่อ หล่อเด้ บ่แม่นคนบ่หล่อเด้ น้องชายแอน อรดีนั่นแหม แอนก็ผู้ดี น้องชายก็ต้องผู้ดี น้าบ่าวอาร์ทของหมอลำบอย ศิริชัย น้าอาร์ทของหลานๆ น้าอาร์ทของน้องเพชรน้องพลอย พี่น้องเอ๋ย หลังจากครองความโสดมาหลายปี โอ้ย รูปหล่อกะดอ ปานใดเนาะสิเอาเมีย ผู้ลางคนก็ถาม ปานใดเนาะสิมีชู้มีแฟน และแล้ววันนี้ อาร์ท อรรถชัยก็ประกาศ โพสต์ถึงผู้หญิงที่ผมรักที่สุดว่าซั้น ซุมเจ้าอยากเห็นบ่ ผู้ใดคือผู้หญิงที่อาร์ท อรรถชัยรักที่สุด บัดไปเปิดเบิ่งโพสต์ โอ้ย คนอีหยังมาเจ้าชู้มาหลายใจแท้ ผู้หญิงที่ผมรักที่สุด มีตั้งสามคนพู้นแหม เอาออกหน้าโพสต์น่ะนะ แม่นผู้ใดแน่บัดนี้เนี่ย เรียงแถวกันไล่ซ้าย ผู้แรกนั่น แม่แตนใจเกินแสน พี่น้องเอ๋ย แม่แตนใจเกินแสน แม่เพิ่น ผู้กลาง ผู้อยู่กลางนั่นยายเพิ่น ผู้อยู่ทางเทิงหมู่นั่น แอน อรดี เอื้อยเพิ่น นี่แหละคือผู้หญิงที่ผมรักที่สุดว่าซั้น โอ้ย ข้อยก็ว่ามันสิเปิดโตผู้สาวน้อยซั้นติดอกว่าเฮ้ย บัดใดแม่นครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่น่ารัก พี่น้องเอ๋ย นี่เอื้อยก็ตาฮัก ตาฮักเนาะ เอื้อยแอน อรดีน่ะ พี่อ้ายก็ตาฮัก เอาน้องมาอยู่นำ บัดแต่น้องมาอยู่นำแล้ว โอ้ย เอฟซี ได้เอฟซีหลายก็ย้อนเอื้อย ย้อนพี่อ้ายพะนะว่า บัดแต่มีเอฟซีก็มีด้อมฮักเนาะ มาลัยว่าซั่น แดงจึ่ง คึ่ง โอ้ย วางปีกายเขาเจ้าปีได้มอเตอร์ไซค์เป็นคัน มอเตอร์ไซค์คันหยัง คันบักใหญ่ ราคาหลายๆ แสนนั่นแหมพี่น้อง อุ้ย บ่แม่นธรรมดาของข้อยเด้อ อาร์ท อรรถชัยนี่เด้อ เสน่ห์แฮงจัง เพราะลาวรูปหล่อพี่น้องเอ๋ย นี่ละผู้หญิงที่ผมรักที่สุด เอื้อยล่ะเนาะ เอื้อยให้ซุอย่างเนาะเฮ้ย ให้ชีวิตที่ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม แล้วก็แม่แตนพร้อม แม่แตนใจเกินแสน พี่น้องเอ๋ย แม่นี่ก็ดูแลลูกชายดีๆ ยายก็ดูแลลูกชายดีๆ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ในที่สุดเราก็ไม่ได้เจอเลย ผู้หญิงที่จะเป็นคู่ชีวิตน่ะ ก็นึกว่าจะโพสต์ผู้สาวส่ำเล็กส่ำน้อย อันนี้มีแต่ผู้สาวส่ำใหญ่กับผู้สาวชรา ยายเพิ่นอีกผู้หนึ่ง กับแม่เพิ่นกับแอน อรดี พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ปานใดสิสละโสดเนาะ เอาซะเป็นหยัง บักหล้าเอาเมียมาเลี้ยงแม่ เป็นบ่าวแก่ข้างบ้านเขาสิเอิ้นผู้บ่าวจานเด้ ผู้บ่าวจานล่ะนอนนำเมียบ่เป็นเด้ เมียก็เลยสิฮู้อันตายเด้ ฟ้าวเอาฟ้าวเอาลูกเอาเมียไวๆ เปียงมันสิเฒ่า ข้างบ้านเขาสิเอิ้นผู้บ่าวจาน รูปหล่อกะดอ โอ้ย เสียง รูปหล่อ แล้วกะมาดดีนะ เว้าดี เว้าม่วนพี่น้อง เป็นตาได้ผู้สาว เป็นตาฮักอยู่ดอก ถ้าต่อไป คอยต่อไป เขาบ่โพสต์ผู้สาว เขาโพสต์แต่ผู้เฒ่า โอ้ย เนาะ เฮ้ย ก็ว่ามันสิเห็นชู้เห็นแฟน มื้อนี้เอาเรื่องน้าบ่าวอาร์ทมาต้อนมาฝาก อาร์ท อรรถชัยใจเกินร้อย จากเสียงอื่นคนเก่ามาเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ